大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakaitinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supin a kai nua Cemas, imaza i tua sinipakeljang tjai Yuhan a tulu, imaza i tua 7 a sulatan, imaza i tua 1 kayan patje 17 a kayan. 啟示錄7章1到17節. Ka tjaivililj anga taicu, ku pinacunan uta a sasekauljan i tjarivavaw a mansepatj, a namalingdjelj i tua matjasepatj a putuputung i kacauan, a na emeceng tuazua vali a kemasi kacedas i kaledep, a kemasi navalj i verilj, tua inika sivalian tua i kadjunangan, tua i ljavek, katua kasiw anga a penuljat. Pai, ku pinacunan azua macidilj anga uta a sasekauljan i tjarivavaw. A ljevavavavaw a kemasi tua a sicedas nua qadaw, a na djemadjas tua hang nua valjualjut a Cemas. Pai, tjemautjaw a pasiqaca a ivu tuazua mansepatj a sasekauljan i tjarivavaw, a mavan a pinapupiculan tua mapalak tua i kadjunangan katua i ljavek. Maya mapalapalak a i kadjunangan katua i ljavek, katua marka kasiw, a patje nia puhang anga a pidjaqis azua marka sasekauljan nua tja Cemas aya. Pai, na lemangeda aken tua supu nazua pinuhang a caucau, a pinili a kemasi tua namatatakudakuda a tjaivilivililj ni Israil, a izua 144000. A tjaivilivililj ni Yuda 12000. A tjaivilivililj ni Lipin 12000. A tjaivilivililj ni Tjate 12000. A tjaivilivililj ni Yase 12000. A tjaivilivililj ni Nafutali a 12000. A tjaivilivililj ni Manasi a 12000. A tjaivilivililj ni Simeon a 12000. A tjaivilivililj ni Livui 12000. A tjaivilivililj ni Isacia 12000. A tjaivilivililj ni Sipulun 12000. A tjaivilivililj ni Yusiva 12000. A tjaivilivililj ni Piyami 12000. Ka tjaivililj anga taicu, pacun aken tua izuanan a namaepuepu a tjuruvu, a neka nu sa makasupu, a nakemasi tua caucau anga, a maretimaljimalji a zuku, a kinaqinaljan, a kuni, a kinakaikaian, a namalingdjelj a tjaiamadju i tjaiqayaw tua a qiladjan nua huangti, saka i tjaiqayaw tua aljak a iyu, au nakemava tua ladruladruq a vecelacelay, saka na djemadjas tua asaw nua apar. Au, tjemautjautjaw a pasiqaca a maya tucu, a tja paseqeljing a nakemasi tua tja Cemas, a na qemiladj i tua a qiladjan a huangti katua aljak a iyu ayaya. Pai, azua sasekauljan i tjarivavaw a mapuljat, namalingdjelj a na palingulj tua a qiladjan katua namasan parengan katua sepatj a qemuziquzip, au cemacungalan i tjaiqayaw tua a qiladjan sa sukup a paqaljay tua Cemas. Sa ivu a maya tucu, amin, a zenger, a ligu, a puvarungan, a levan, a paqaljayan, a garang katua picul ula i tua tja Cemas a patje mamiling. Amin, ayaya. Pai, azua macidilj tua namasan parengan, kivada anga a tjanuaken a maya tucu. Aicu a marka nakemava tua vecelacelay a mavan a timaima, saka nakemasinu a mangtjez aya. Manu ku a ivuin timadju, sinsi, tisun mana kemeljang, ku ayai, manu ivu timadju a maya tucu. Aicu mavan azua na tjamakayanga tuazua napenaramu a siselapay. Au azua kava linaurauvan anga niamadju tua djamuq nuazua aljak a iyu sa papevecelay. Manasika imazamazanga tiamadju i tjaiqayaw tua a iladjan nua Cemas a muqadaqadaw a qezemezemetj a kisekaukaulj tua Cemas i tua kakalihayan. Au azua na miladj i tua a iladjan nua Cemas uri kizang tjaiamadju. Tiamadju inianga ka uri a maculjaculja, inianga ka uri maqusauqusaw. A qadaw kumalji tu namakuda nu culjuan inika uri pasaqetju tjaiamadju. Ayatua uri a paquzipen a tiamadju nazua aljak a iyu a i vecekadan i tua a iladjan nua huangti sa tjiaken niamadju nimadju a pasa tua marka a sicevud nua sikavaljualjut a zaljum. Au uri suluseqen uta a tiamadju nua Cemas aya. Aicu kai nua Cemas sinivecik imaza i tua 啟示錄的7章1到17節, aicu a linautjan kinusupuin anga gemalju. Tucu a kadjamadjaman na siniputarevan tjanuitjen, 殉道者蒙庇護 aya. 殉道者蒙庇護。許多時候，上帝並未在他的子民受苦時救他們脫離苦難。為何如此，我們不知道，也無需強解。 然而，我們相信神聖而信實的主宰，在他所定的日子，必親自庇護、牧養他們。我們所能做的，就是為蒙受逼迫、苦難的同信弟兄姐妹，向上帝祈求，能減少苦難的日子，並使他們能堅信忍耐到底。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. 我們所能做的，就是為蒙受逼迫、苦難的同信弟兄姐妹，我們要向上帝祈求，能減少苦難的日子，並使他們能堅信 忍耐到底。Lana kiadil sinaya tjanuitjen. Sika aicu tucu a kadjamadjaman a tja sinupu a kai nua Cemas, 殉道者蒙庇護 aya. Saka la tjinana pulingalingaw, a na kemeljang tua mana varung a puzangalan a tua Cemas aya ken a pasemalaw, la tjinana kemeljang a kisamulja a kiparaing tua mana nia kakilingan a tua tja Cemas aya ken a pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen. 我盼望信仰的救贖在今世出現，也在永恆成就。我盼望信仰的救贖在今世出現，也在永恆成就。 Sinaya tjanuitjen, 這是我們今天要默想的。Aicu a ku sipasemalamalaw tjanuitjen, la tjinana kinemenem aya ken a pasemalaw saka kainuli. 慈悲的上帝，我喜愛你所賜的福分。 當我為真理而受苦時，願你幫助我仍堅持對你的信靠。奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakatjinana misilasilanga semupu tua kai nua Cemas, la tjinana tja kemeljang, tja maruljuay, tja liaca tja sipacunan, la namakaya na ljemita qadaw a ljemita a tja sipacunan tua kiljivak, tua salingan nua Cemas tjanuitjen i maza i kacauan a marka aljak nimadju. La tjen a na manguaq, la tjen a na tjakemeljang tua mana varung nua Cemas, sa ika na paupicul a tisun a tiaken, saka la mun a na suliva tucu a tiaken i adavan, 大家平安。